Ko masamaamaanay a tawcikar aca, ay, enti, tay no mako a tawcikar nano liteng, nano to'as, konini a masadodo a masowal. Oniya o Farangaw, ira ko mapatayay enti, oya sa kay nihimaw enti, o malikay o faki no tawcikar. Pakafana' to rararoma. Ano tima, hatiniay kita amin, hatiniay kita amin, hatiniay kita pakafana'. Oniya tamdaw to maniliyasay, samaanay, pakafana' ko faki no raroma to malitengay. Ko niya o Farangaw, itiya to rama, tera ira ko minokay, mapatayay. Enti tiya dada nihimaw, o malitengay no raromaan, o nitawcikaray. Ano, saka na ato hatiniay aw. Tonini demak, minta. Wa, amin. Hay, hay, ira ta ko demak, kita mako. Hay, to ko demak. Hay. Aci, takaw. Hay, ira. Pakayni to na ci Koras Mahangahangan. Hay, tasamaanay a tamdaw no Farangaw kora. Hay. Tayni i kapato, 200年前呢。Ko 'orip no mira. Ay, enti, nika akawang to no mira i, 差不多是2公尺50公分。Ay, 50公分。Cima ko Koras Mahangahangan. Enti, o ko cina, o ko wa ira. Ay, ko enti, Dipot sato wawa no salikaka to mira, kay, o sitolon to ra, no ni Koras Mahangahan, 过荒野，你知道吗？ 啊，过荒野。哎，有一个郭志雄，郭志光，啊，嗨，他们是 Koras Mahangahan 的子系 Koras，但是不是没有血缘关系。 你听不懂，这个说法。哎，hatira, te. O saka, tenak no ngangan ni Koras Mahangahan. Nika akawang to mira. Mato ko sowal nira, caka, adihay ko sowal nira, ca. Enti, an, itini ko piharateng sa no mira to samaamaanay a demak i, kaka no ta, no nimanima a mafana'. Ay, samaanay mita, o katarawan konini, aka patefa, aka pateras. Hatira ko nika fana' ten, Koras Mahangahan. Saan sa itira i pakayni to, itira i Farangaw to kira, o caka ra kakitaan ni Koras Mahangahan, itira i Farangaw. Ay, itira i Farangaw te. Katara. 到了吗？ 还有5分钟。 我在想。Enti, tawa sa pitipot a ora to niyaro' no Farangaw sa. Taliyokan ko kari. Ha, kari nira ko ya ta, dato ra makakaray a sera i, paratifoen nira. Paratifoen nira, mitaro, so saka, o cimod no Piyoma a tamdaw, mikari'ang to Farangaw. Hay, o Piyoma a tamdaw, mani'angay. Ne, itini tara riyar sa kira, andi, hay, nokay to ni foting sa, taket, taket tayni i fatak no lalan. Hay, nira sataay. Hay, kita amin tayni, ma'angel tayni i foting sa. Takrak sa, caka masa'opo nokay kira. Ay, dara ko tero masa. Dara, itira to, ya matay koray ko takeran nira. Niyaro' to foting. O Piyoma tamdaw, o foting ni sasiraw. O foting, katayra i Farangaw ni sasari to siraw. Ko Piyoma tamdaw. Sa itira to, itira, itira, itira. Ko Koras Mahangahan, mafana'an ta itira to. Tama ya? Tara kita, nitaker kora Piyoma sa, taker han nira sa. Enti, macepet nira koniya Piyoma to pitaker nira to Farangaw to ra ni, nai riyaray a ni, nokay no foting han sa. Caay ka patayen nira kora Piyoma. Aren da ko riri, cocok han ko taynga. Niroka. Ha, hatira, panokay nira. Hay, to, patay. Hay, o Farangaw. O 'Amis tamdaw, to pipatay tamdaw. O pitoka aca, tayra, no Farangaw. Sa, tayra, oranan. O roma i, 独立事件。 Hay, 日本时代的时候, ha, 独立事件。Tamanan. Ni roma ko Torik a tamdaw, ni roma ko Torik Ripon. Pakatira kita o 'Amis haw, hay, o fana' kita no mita kira. O fana' sa, no Dipong o fana' kita kira. Sa, mafana' to kora ci Hanghang. Hatira itini mara'is to Dipong. O hatafek to no Torik sa. Tayra, na sa ising o mamapatay to. Hay, ano antal to, hay, Jawa. Hangka. Hangka, hay. Hangka tayra. Masasi'ayaw to ko katayniaan no Dipong to Cinto han, titay, pasowal hatira. Saka caka hatefek no Torik, sa to malasawad to kora pilood toranan sa, hatira ko taneng no mira. Ano maapaay, hay, tarinan ta. Ira sa no mita, sa, kora law no Torik a tamdaw ta. Hatira, hatira, tala 'Amis, adihay tira, 大港口事件。啊，这个事情就是200年前的事。 好，那清朝的这个，hatira, matengil no makasowal itini, tayra itini Taparong sa. Itini Fata'an, matengil ako ko rakat no Kolas Mahangang ni palasawad to pitarian no Dipong, hatira ko kafana'an ta mako, ni pakayni. Ano songila'en ako ni kaskas ko, kayra sa ni Kolas Mahangang niti, ko 'alafin ko nini, ko toki ako ni Kimad, ko mama mi, sa, ano mako, hatira sa. 还有2分钟。 还有2分钟啊！好，hay. Hay. Hay. O rakat no 'Amis. Hay. Tara timoray. Ano, kihaw. Ide, sakatosa a rakat no 'Amis i, ide. Tala 'Amis, a. Tala 'Amis ini, hatira koniya, 台湾地主啊。O, tala 'Amis, ha. Tala 'Amis i, patefo itini Pali. Hay, Pali. 巴黎博物馆，好，这博物馆，na pito ma'osaway aya, 那是阿美族的。那个，啊，你买，买什么，在这里阿美族，为什么呢？ 阿美族的文物啊，你这样，哎，你在不这样，他们讲，啊，有名的。Awa, hatira niyam sanay. 这个有经过这个一些考古学家, sa, ora no ma'osaway, ora no ma'araway, ora kadang, ora kariring, ano, eros, ano, nanti, no 'Amis koranan, ni'osawan kora, awaay, so ko no roma kaytakeran, ni'osawan kora. Nanti, ira ko ni Samao san han nira haw. O sowal no kaytakeran. Saong sanay. O maan ko tatono nora saong, andi. Hay, andi. Pasowal ko kaytakeran ni pito de. Hay, ori to, nasa de, so saong, toli. Hay, saan de, o toli, o saong han nira no han, han so kaytakeran. O, asa, yana, so, o 'Amis, o panganganay, Samao sa, saong, sarina, asa masan saongay. Na 七星山。 Anda ni kan to, tama, hay, tama, saong kira. Andi, dari, kamaro'an sa, dari, Pali, akan Pali, saong kira. Saong kira Pali. Andi, sa, andi, niriya. Ay, talok to teros sa Taywan. Sa, para timol. Patawo sa itini Hualien, Kalingko, Taora. Ay, itira koniya Hualien ka, masaka to ko tayngangasa, pinay ngangasa, o, tay, oromay. Para timol ho, tay, itini Pakong, Fongbin. Nanti, nilolot to 'alo sa itini Pata'an, Taparong, no saka to, a, pinay ngangasa, bola, sa, tara timol itini Kapotaan, Takangko. Ira, nanti, sa, nilolot to 'alo, Tarakong sa, tara to ni Iwit. Sa, hatira ko rakat sa mita, no 'Amis to, tala 'Amis sa, hatira sa. Hay, pakayni to no Falangaw, way, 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 pakayni to no Falangaw, ya malan masaw, pinangan samaanay ko tengil ta i sawni ko no Sa, sowal nira. Alatek, a tiroay alatek, o pinang ta. O kita matini tengil, anay alatek ko matengil nita. Kita sato ko misinsin sa kako. Roma sato i, yo ci Taho Malolang, o papasowal ni Jangtin, o. 评论人哦，我们请台东县议员 Itaw Malolang ko ngangan nira. 掌声鼓励。 Aray, kaitay ano, i, no Kalingko, ito timol. Kaitay, ano, Hawaiian i, aray. Isyo kay a kako. O roma' ako itini i 台东县关山镇电光里。 Ngangan ako ci Taho, malolang. Solinay, ci Taho, Sonting, malolang. Saka mako mihapinang to niya mita ngasaw, mahapinang no tolotolo. Mahemek ko harateng anini. Tayni a mikihatiya to sa'opo no itini i 桃园市 a tomok. Pakayni to pihadak namo to naharka namo a mikilim to ngasaw no mita. Tada mahemek ko harateng tayni anini. Ayaw kamo itini i 桃园 a tomok mami. Ini ko niya tatosa ya 蔡博士，还有一个姚博士，还有一个陈博士。 Onini, to oray takowanan koranan. Samaanay ko no 'Amis a ngasaw saan, kingkiw no koranan. Sawni, maka kamo itini i 'Atolan, ci Payrang, pacidal a tomok ko niya, pakayni 'Atolan haw. Ora 'Atolan hananay, solinay to. Maso, nai no itini i Poso, pacad to Kalangaw. No paposoan, pasowalay a niyaro' ko niyanan. Ikaw diray i, hapinang ako to niya ngasaw nara. Caay ka hapinang kora nara ngasaw. Nengneng han ko niya, tolo a polo' ira ko enem ka kaloma'an i. Kawre, o salawinawina hanay nara ko pipangangan to niyanan. Itini tamiyanan, ngasaw hanay ko niyan. Ya sowal nora tomok i sawni, ngasaw sa i, misingkiwan. Itini masakapotay, misingkiwan koranan. Ngasaw hanay ko niyam sanay. Ikawre, itini roma niyaro', ngasaw sa, ya 氏族 hanay no Kowaping. Hati, ano niya pangangan tora ngasaw hanay no mita haw. Kawre, nengneng han kora no 'Atolan i, hato ngangan no tamdaw. Coko ngangan no ngasaw koranan. Hato ngangan no tamdaw koranan sanay mako pikingkiw. Kawre, matek ayaw han no Dipong, awaay ko pasowalay to niya hatiniay a haratek. Saka fana' nangra a pangangan to niya ngasaw. Ira to, ay kora, tayra to no Dipong i. Ay, ira kora no Dipong ngangan, hato patoor hanay ira kora no Dipong a ngangan, sano 'Amisan ira kora ngangan nora, salawinawina hanay nira, sa mokitim to niya no 'Atolan. Kawre, no 'Atolan hanay niyaro' i, patengil ko mako i. Ay, Palidaw. Sato saw nani, tini Palidaw. Sato saw nani, tini Palidaw kita haw ini, sanay mako pikingkiw. To niyanan, pikingkiw mako to niyanan. Ya to sowal no niya tomok i sawni ini ciya, ci Yosiyo haw. Ora kita o 'Amis a tamdaw, nani tira to i 安平港. Ora sowal itiya haw. Tira kita, ira kora sefi, sefi ka'amisay, o niyaro' katimolay. Ira kora sefitay ni Cencenkong, pakatenok sa milood, masasikedday to kita. O roma tala'amis, sowal no niya tomok i sawni, tala'amis, tala'amisay. Katimol, katimolay. O mako pihapinang to niyanan haw. Mana, itini i Kalingko. O roma ko ca'edong no mita ano ilisin, ano ko Kalingko. Kalingko na, makero, ano niya itini i katimol haw. Nengneng ta kora ca'edong. Itira ko mako pinengneng. Kora ca'edong no itini i Kalingko, kahangangay. Tepik, tepik han. Kaya to. Ano itini i katimol, wetingay. Riko' fafokang. Calay. Miteselan. Sa, halo caka heca. Sa, ira kora mako pikingkiw. Samaanen, ora kamangay itini i 安平. Ka'amisay tara i sefi. Mataker nora sefitay ni Cencenkong. Tala'amisay kora kamangay, kora maliteday, talatimolay. Masa, ya mafana'ay mitesel, talatimolay. Ya kamangay, caay kafana' mitesel, tala'amisay. Maka mena tomok i sawni. Tayni to i Kalingko. Masa, caka haca ko riko' ita, 台东跟花莲。 Caka haca ko riko' ita. Napapahiyan, itira mako pihapinang. Solinay to kora sowal tora. Ayaw ano lima sowal to mihecaan. Mako ra, itira to i. Ona sowal, ona sowal, timol. Tayra i Palidaw. Itira Palidaw tala'amisa. Ya to sasowal, sowal ni. Ora ci So'er, pante koy, hananay so haw. Hay. O hanay ko na to kimad. Ya makimaday no, nano ma'ang koranan. Itira i 81年, para cafay kami tatosa, tayra i Palidaw a mikilim to niya ngasaw, ora as no mita i coy ko niyaro' sa. Ya to itira i to i Palidaw. Ano hatini to i, 满州乡长乐村乡里，第二个那个乡里 hananay. Mafana'ay to kita no hatini to Palidaw hananay haw. Hatira ko mako pikingkiw to niya, kita o 'Amis a tamdaw. Ano awa ko niya ngasaw, samaan taw kini, saan ko mako. Onini ko kalimelaan. Ano caka kilimen taw, caka kingkiwen taw ko niya ngasaw no mita i. Onini ko kalimelaan. Kita no hatini maro'ay, ano caay kademak no mita i, cima mamidemak? Mitelo' no mita i, caay to kafana'. Kita no hatini, caay to kafana' kita kira. Onini kalimelaan, nanay. Na maro'ay no hatini a malakakita nanay. Kita, o mamalalo a milicay to mato'asay. Ano mafana'ay kita i, ayaw no 50 mihecaan i, ka ira kiya 120岁, 130岁 a malitengay ha. Satapang kita i, tirami, licay, tanini, a masowira' a tek saring mako. Hatini o nano 'itolan i, nema, 30 ira ko nem kasasiroma no malawilawilay hananay. Coto ko ngasaw ko ni, saan ko pikingkiw. O ngangan to no, caay nano ma'ang, caay nano ma'ang kora. Kora ngasaw hananay, mahecaday tora, sin no mita, anini o kowaping. Kora na ngasaw, o no mita kora tapang no ngangan, saan ko mako piharateng. Ira ko sa no, tini i Falangaw, faloay koniyan sa. Itini tana ma'araway ako tini pakilimay, mo^tepay. Kora no itira i Falangaw. Kora Falangaw, halo tangay niyaro'. Itiya ho. O tiniay Posong a masamaan niyaro' i. Tini Kancang, tayra i Tingkoli, tayra i Takofan, tayra i Rekat, i Fong, i Palayapay. Ano macakat ko masakapotay, tayni i Falangaw mitengil. Pacak to ngangan no kapot. Hatiraay ko no ni tiniay Posong, o tatengilan ko Falangaw itiya ho. Hatiraay, masa, tanini. Masowal to, tayra cimahanhangan, ano cimahanghang, kora folaw itini i Torik, malaheci a tek, ira i cimahanghang, caay kalaheci kora folaw, hatiraay kora, ka, tanoktok no, ay cima no itini i Falangaw. Ya sowal niya tomok i sawni, nani tira i Palidaw sa, o mako to pakingkiway tora haw. Ya tipos, itira i cepoy nora, 'alo nora, tipos. Masadak tayra i liyaw, saka timol. Haw. Ya, hana soran, hana haw. Ya 荒野, ano kowaping. Tira i laliyalan, Alapanay, hananay koranan haw. Ano tira i, ira kora cedas, tangay a cedas. Malakong kora niyaro'. Tora Alapanay, tala 'Amis, tayra Alapanay. Ya sowal iso i sawni, tayra tiya 台东中学, tayra to 第一场. Itira to kora masa'osiay niyaro', Falangaw hanay to kora ngangan itira haw. Pano Falangaw han, samaanay. Ira kora sowal itini. Adihay kora Falangaw sanay. Teman, kita 'Amis. Mafana'ay misasira. Masa, caay ka songila' a mina'ang. Adihay kora Falangaw sa. Falangaw han to kora ngalan masa'etira haw. Tanini kora Falangaw. Caay, o cecay ka caay Falangaw a niyaro'. Adihay to haw. Adihay to kora sasikekat no niyaro', nito i, Alapanay, tira i 丰荣, 丰里, 丰年 sa, 丰乐, 康乐, to, tira kora no Falangaw a kaya. Mongpela, o niya ngasaw, sasalimelaan no mita, sanay ko mako piharateng. Nanay kita o mato'asay sa ini. Ya, kita, o mamafana' a mikilim, midodo, tono to'as a demak. Ya demak no matiraay, kali, ano koniyanan, sanay ko mako itini a miharateng. Samaanen no mita a mikingkiw, a micekiw. Nga mahera, o no niyah a niyaro' sa, ya to a sowal i sawni. Makoran, ano awa kora ngasaw i, maan han ta ko pikilim to niyaro'. Cecay ko ngasaw, cowa ko niyaro', kora cecay ko laloma'an tora. Ano na falo, tapoto, faloay, siwaay. Tepay, sa adahayay, cecay, adahay, adahay so'elin. Matatekotepay to ko niyaro' tora, hatira o no Takofan. Adahayay, ira ko nani tira i Loysoy, ira ko nani tira i Pangong, ira ko nani tira i Falangaw, ya to sowal i sawni, tolo to Falangaw ora haw. Malalamelamen to, adahay to kora ngasaw itira, mahaenay haw. Onini kora hakalimela no mita, ano caka heray ita ko, ya ngasaw no mita i. Masamaan, o kira kora niyaro', sa ko mako. Manay, kita o maro'ay anini, itini haw i. Salimelaan no mita, dodo no mita, kilimen no mita, cekiw no mita, koniya ngasaw hananay. Toray tayni, toray, o ngasaw sa, kapot. Sakatay no misingkiwan no kapot, sanay kora nara itira haw. Mikoray, toray, nara, kora. Ano ya, niya han niyaro' i, sama, ray ko pinangan, dodo no mita. Hatiraay ko mako harateng, o niya ngasaw no mita, sasalimelaan no mita. Roma sa i, samaanen no mita a mikilim, nga mahay, mahahay ta to niya niyaro' sa, mako piharateng i. Ano falo kora ngasaw i, ano caka, nga, hay ko pinangan i tay, caka masasiketel tay, caay ka nga'ay, caay ko mako, roma, mala, caay ta, caay niyaro', caay. Ra, misipotay, nga, so'elinay, caay niyaro' koranan. Falo ko kasangasaw no mita. Patinako, tini Tingkoli. Sowal no niya ni asaw, Tarisakan i sawni. Ora niyaro' toranan i. Ay, Palidaw. Ya, ipa, lingling ni. Tayni i Kancang. Tini i Kancang i, tini i Pongsang ka'ayaw nira, masacokacokay. Katit, ira ko manoan. Ora titang, titang hanen. Adihay ko fanaw. Ira ko faw, ora titang hananay. Ora faw toranan i, salipay to 'irang ano hidoken. Ketingay i, teker. I, salipay to 'irang. Ora titang hanen, itira kora malitengay toranan. Mafolaw tay kawali, kora kaasaan hananay. Hatira kora kaasaan. Saka ira kora niyaro' toranan. Nani tiniay palitaw. Hatira Kancang, hatira i kaasaan. 大概1807年. Hatira i kaasaan. Kora falo ko kasangasaw. O roma, nani tira i, ora paw, ora kakopa, nani tira i Tori. Tayni Falangaw, tayni i Tolan, tayni i Sikisiki, tayni i Tingkoli. Ora romay, ora Pawtawan hananay, nani tira i Falangaw, tayra i Tingkoli. Ora Ciwidian hananay, o itira, ay, tamisaw koranan, ora Ciwidian hananay, nani tira i Palisaw, tayra i Tingkoli. Tapang kora Ciwidian hananay, ato ra kakopa. Hatira kora, o itira i Tingkoli a kasaniyaro', hatira kora tanini, kora pisemak, kora no liteng. Masakapotay ko tanini, iray kora matiis koranan, hatira ko no kalimela to no mita o 'Amis a pinangan, o nofa, tawcikel. Hatira ko mako a pikinyo a misalimela to niya ngasaw hananay. Samaanen no mita, koya no tomok itiniya reh koniya demak nga masowal kora nanicowaay a ngasaw saan. Nanay kita o tomok a milicay kita to ka to'as. Nanay ko to'as i, kilimen no mita kora mafana' kita to nanicowaay, nanicowaay. Tahani ni, itini koniya reh saan ko itini haw. Roma sato i, ya, samaanen no mita kora ngasaw nga mahapinang. Noniyah, niyah a ngasaw. Patira ko itini Tingkoli, iraay kora pacidal hananay. Ya sowal i sami no tomok itini Falanga haw. Kora pacidal hananay. Ano mitakaw so tora 'icep iray, kay rakafkang, caho kapitin iso, caay katefad kiso. Keting sanay tira. Tahisangen kora ci'icepay, kora pacidal. Tolon han nira. Ay, tolon to kiso. Hatira, hatira kora 'icel nira a lisin. Ko roma sa i, ano mayoh ko loma', iraay kora kanat hanay nira. Ya nira, ni nira, kimat han nira. Caay ka ilo fiyaw. Iraay kora nira a lisin tora kanat hananay. Hatira kora no pacidal hananay a 'icel. Ko roma sa i, itini Tingkoli, iraay kora ciwidian hananay. Kora ciwidian hananay, ya, ano matatiw so kora dafong nira, makolicay sa saan i, ya sowal haw no tolang koranan, makolicay. No itira i Tingkoli a sowal i, maresekay hananay. Maresekay kita toranan i, taol kora ciloma'ay, kora ciwidian. Sayra han nira. Awaay to kiya resek. Kora resek han nira. Matat ya sowal. Cangtay ko tireng, anca malalisanay. Matiraay kora 'icel no nira a lisin. Hatiraay ko no kasasiromaroman no ngasaw. Han ako ko mako a itini a pa'ini, mamang a sasowalen. Kawaay, nanay kita, kalimelaan ta koniya sa'opo no mita toniya pikingkiw ta toniya cekiw to mita toniya pakayni i ngasaw no mita, ko 'Amis a tamdaw. Ano awa koniyanan, awa ko to hasasowalen ta to ikor, awa ko sapaini ta to teloteloc. Sa ko mako itini, ira ko roma ko a miming a pi分享. Nanay kita i kasayra. Tiliden no mita ko noniya a polos. Konini, ko Tingkoli koniyanan haw. Limaay a polo', 从民国48年, misaday tora tilid. Tahira 98年, misanga'an kona tilid toniyanan. Hatiraay, makora, ya sowal niya tomok saan i, ya ci Pantakoy hananay. Tahira i Palicaw, ora cafay kami ni Kilim tora to'as no mita itira. Aw. Itini to niya, to Tingkoli, ira kora 电光部落大事记 hananay. 1907年, kora sa'aya, hoy, tayra i Kasasan hananay. Ngangan nira niya sa'aya Kasasan. Sa'aya, hoy, tayra i tora Kasasan. Ora ci Fangas, ci Kasay. Na, keridan nora Piyoma, ci Langaw kora Piyoma. Tayra tora niyaro' tora Kasasan han, pangangan han. Saman halo, o Kasasan han kora ngangan nora niyaro'. Saman ira kora Asasay. Oniya maniyar, apala oniyanan. Saan kora itira kora Piyoma. Masa, pangangan han to. Asasa, mita ko Piyoma kira haw. Hay, saman. Asay tayni haw koranan, masa, asasa. Kora, pangangan, kami kora Kaasasan. Sa ko mako itira pa, ya, pa, mifana' to nano Tingkoli. O pi分享 koniyanan. Nai koran to noranan i, 1850年, misanga' to to kapot ko malitengay. Masakapot to satapang itira. Tingkini sa i, 1866年. Ira ko Waping, nani tini Kalingko, mifolaw tahira i Tingkoli i Kancang. Ma'araw ra kora kawali, kora Kaasasan han. Malikatay, kora niyaro' han malikat sa. Wana kora han malikat sa. Ira kora tadatadah han. Patinggalay namo, o cecay niyaro' kora tadatadah han. Ay, ora tadaan han, asa ka cecay, tosa, tolo, sa so'ot, lima so'ot, makakayakayat. Nengneng han nora Kowaping, ora Cimbit, malikat kora ya, kora niya sa. Tayra minengneng, ira tamdaw tini han sa. Tiya, pasowal cira, nanay, kami ko mikowan tamowanan han nora Kowaping kora malitengay, malacikaday ko kakitaan itiya. Caay ka nga'ay, o niyam, o niyam han nora cikaday kora Kowaping. Ano sa ni, caka pitengil kamo to saan no mako. Folaw niyam kamo han nora, itira mafafolaw. Hatira kora, mafafolaw tiya, 1866到1869. Kora, cecay kapotal, patay mihecaan kapotal, pangangan, hatira kora kapotal, kora Aping. Hatira, mifolaw kora Kowaping. Kowang nara, o no 'Amis itini i Tingkoli. O fitonay. Mala ko matiya ko tiya fitonay. Tanohonihoni aca, awa ko timeray na, caka piloka' to tamdaw. Ato, parongpong, sakora ko nora Kowaping, parongpong han nora 'Amis kora fitonay a kowang. Caka min kora no 'Amis a kowang, maemin ko timeray nora Kowaping. Milaliw, lalepelan to no kapah kora Kowaping. Setek-setek han nora ko, nora fay ra, papolin. Tokah han nira kora tamdaw. Ala nira ko hatay. Komaen. Hatira. Pakaen nira kora cakacakay. Ino roma, caka dahay to komaen tara hatay. Kisit, han nira i bilbil. Ha, sa o komaen manay. Hatira kora. Pangangan, hay kora niyaro' ko Lekong ho, ano ko apin. Tama amis to, tatatada. Ano nira pangangan, ha. Tingkini say. Kita na to i, 1876年, ira kora ngangan tora Lekong ho, ira kora Piyoma. Tayra aca milisata itira i Tingkoli. Mala milisata kamo, niyam ko niyam pala san, milisata. Ano saan i, mafafolaw kita. Comikay, malalifet. A mikowang, malalifet. Mikaway, malalifet. Ano ra, kakitaan, kora kakitaan, nora ya, nora Piyoma. Pero to tora Piyoma. Ayda, sa kora Piyoma. Malifet comikay, patik cangra. Cidaoy, patikay cangra. Mikowang i, patikay cangra. Awas, to milisata itiya kora Piyoma to niya 'Amis. Ano tini to i sawali. Manay. Ano tini sa i Singko. Ano tini milisata kora Piyoma. Tayra i Tolan. Taong kapah kamo. Pasakay ngan ni Orong, han nora Piyoma kora kakitaan nora i Tolan. Mirnacay to fonos kira. Pa'araw. Ano caka tolo kamo to niya, mirnacay to ko fonosan. Ano ra kakitaan kora Piyoma. Riyariw. Hay sa, hatira ka, milisata nira ni ka'amis. Ya ma'orong a, caka tahakowa. Hatira kora Piyoma. Mana, hatira kora Piyoma sa. Kami ko tapang no Posong, kami ko sa'osi no Piyoma. Kami ko mikowanay, kami ko sa'ayaway, hay to niya. Kora paposongan hatini, sa'ayaw. 卑南平原, hatini to 台东市 a, hay kira haw. Tini paposongan, kora, ya, aray, nora Piyoma kira. Matacekal niya, tomok i sawni, mifoting. Inokay, talakalen nira, sas'ot, han nira ko talod, matalakal kora wa'ita. Matoloy, mataktak ko foting. Salen nira, hatiray kora Piyoma hananay. Hatiray kora no Piyoma a pikowan no niya Posong. Hati o niya ko niya palas, natoy, kay mo no ranan. 1895年, ira to ko Dipong tayni. Tayra to ra Tingkoli. Pangangan, ira kora Tingkoli. Ima oti, hatira, hatiraay. Solinay, anay ta, tayra kadipongan, mafana'ay to kita maemin. Ayaw no Dipong caay kafana' kita to samaanay ko to'as no mita. Onini, kalimelaan. Pasalay. Ira ko sa'opo namo to hatini, o no tomok, pakayni ngasaw. Onini ko hararapetan no mita, sasamaan ta misanga'. Pala tili. Hatini, o niya ko, 这个是分享 haw. Oni paini tamanan, malaheciay to koniya ko itini. Nani tinan toni, kira i, 1807年 tayra 2006年 koniya nana mitinan, o no Tingkoli aca koniya likisi. Hatiraay haw, nanay kita, anini, satapang kita. Sana'an kita koniya hatini. Onini ano, saka sana'an tay, wawa ita, tolo citay. Caay kafana' no ikor. Kalimelaan konini, sanay mako piharateng. Hatiraay ko mako harateng a sapisangkaaw to ni. Mitaw sa ko niya ci Asaw karisakan. Tara to kako, nako. Ay, mo kamo ama to ko, kima, say to hatiniay. Mo kima say kita mamin, tawray. Ano, kimal kita i, sanga'en ta ko hatiniay na. Ira ko ha, sapaterong ta to, telotelo, ikor, mafana' to. Anini, caay mafana' ko ta to no 'Amis i. Kita, kita to. Ano ikor i, mawalawan ta, milinsiwan ta to no, ko aping itini i fofo, saan ko apingan ta ko fofo. Onini ko kalimelaan kitanan. Onini to, sasanga' no kita. Taray i telo. Ano no mita ko toloto to niya, pakayni to niya kasaw, ano no. Iray matini, to niya no Tingkoli kora. 今天呢，刚才呢， misanga'an to 94年. Patingan to ko niya cecay a laloma'an no 'Amis aca. Samaanay kay ngasaw, cima ko hoco, cima ko no 'Amis a no kapingangan. Patingan cecay a laloma'an, hatiniay ini. Nanay kita, ano, cecay kita. Hanen ta ko demak a, caay ka ma'api, nang ta. Ano, ira sato maan ta demak i. Nenen, nang tohan, kay konini. 差不多40公分。Hatini, konini, patingan to ni cecay a laloma'an. Nanay kita, o tayni a, ni ca, kakitani. Sa'icaren no mita ko hatini. Patingan no mita ko hatini, ira. Nga'ay, mahapinan. Caay to katawal, o niya ngasaw no mita, sako konini, ini, o pacizan. Cirapih ngangan nira hoco. Patolang, sano, kapingangan. Hatiraay. 你看, itini 桃园市, samaan, o namo, 吉平郡. O niyam i, tini Kancang, 全省第一个 misanga'. Ora 吉平郡, patolangen to rano mita a ngangan. Ora ngangan hatini, kama ko 吉平郡. Tahok, malolang. Kiraan no nora ngangan no kaping. Ano tayni to, tayni wayko, misanga' to paspoto. To kiya no 英文字. Onini kora milolodan no misanga' to paspoto. Tahok, malolang. Saan kora ngangan ta ano tayni misanga' to paspoto. Samaanay ko no itini hokini i 桃园. Ira misanga' to hatini hokini, saan mako. Nanay, hanen no mita, maolahay ko sifo. 尤其是我们原民会, hanen no mita misanga' ko mahapi. Nang to kita, o cingama, nai kita to mita a ngangan. Ira no kaping hananay, 光复以后, safarifarit sanay, kadipongan, o niya ngangan, atora ci Kasaw, 田中, sa kira, awa to ko Dipong, ira to ko na 姓张. Kiya mitay, paladaw, hato no mita. Nanay, hanen no mita, panay tini 桃园 hokini, ira ko hatini hokini, sa ko pili cay toni, onini, o pi分享, ko toniyanan a, nanay, hanen no mita. O niyam to a wawa ako i, ciramen, tahok, malolang, tahok kira. Wawa nora, wawa fofo ako, ci Kacaw, ciramen, malolang. Kirimen kora, mada soso, soso ito. Mako i, tahok, cisonting, malolang. O no ama ako i, cisonting, cino, malolang. O no fofo ako, sino, cikaping, malolang. Ano hanen ta misanga' koniyanan i, caay to katawal kita. Sanay ko mako a limela tora ngasaw no mita. Hatiraay ko mako a pi分享 haw. Awaay mako a sasowal to ni, samaan, matini ako. Ay, koniyanan, misanga'an koniyanan. Konini ko kalimela. Hatiraay ko mako a tayni anini a pipa分享. Ya sowal namo i sawni, nga'ayay to koya mamin, ko kora, tolaen ta, inimen ta, kikiwen ta, cekiwen ta. Onini ko kalimelaan, saan mako itini a payni to mama a sasowal, ay, ira to kiyakiya. Hatiraay. Ano sanay, min han ako niya, to niya tilid ini. Itini to i, Tingkoli, ira ko nora rikoda no mita o katipon. Itini, ka'amis, ilisin, ano. Iraay, tilidan to niya tilidan. Ano, maanan ko pasadakay, tilidan to niya tilidan, pin. Ano kero to, ano ca'edong to, no marikoday, tilidan ko. Kaniya ho matini, matini ako tora ca'edong. Oniya ho, tini i tatokosan a 纵谷线, aw koriyan. Ira ko rikisi, ano to ma'araw ka sakatolo no kero. Ira samanen ko rikisi. Tiya ho, aw ko, mana sato ya. Tano lawilawen, tano li'an, mitafah. Ay, kita tini haw. Aw, ano kapot i, kita mamin. Ira i matiih tini, a caka hanen ita i, caka fana' ko telotelo. A 'ayaw no Dipong i, siway o kasakapot. Ma, ira sanay ko Dipong. Taykoran no Dipong a, ko Kuwaping. Ya, hatira no i pasasidakan. A caka hanen no mita koniyan a misanga' i, samaan ko ikor, sanay ko mako a limelang. Ya, o ngangan to no kakitaan i, ira to matilid. A caka hanen ta i, caka tano tiliden ta anini. Caay ka fana' ko kamangay. Tano kimad han ta haw. Awaay to. Hanen no mita 文字化. Mafana' ko kamangay, a mafokoy a tona 'Amis, masodongay ako demak no malitengay tiya ho na, konini ko kalimelaan, nanay kita o, kaniya canini, namo a kasaniyaro'ay, hanen ta misanga', Caka to no koniya pinangan no mita o 'Amis, konini ko kalimelaan, na hatini, kita o 'Amis a tamdaw, a caka kero kita, a caka likodan kita, to ko 'Amis kita, cowa ko makapayrang kita. Samaanen, pa'ani 'Amis sato, kawrira, aca cima, enta ko keroy. Aca kahapinang kita, 'Amis ha, o maan ha. Nanay, ano miming to ko niyaro' i, samaken to ita. Patinako ko niyaro' itini Loye, 关山地区, ira ko miming a niyaro', ira ko tangay ko niyaro'. Oya miming a niyaro', ira ko samaken, ira, samaanen, o samaan to ko likoda, ilisin no mita, ilisin no mita ko materekay no mita o 'Amis a tamdaw. Patinako han to no 百万族. Ay, maaf ko no yoma. Iray ko mikohokohay. Iray ko mikikonohana. Iray ko no misapanay, tani a lisin. Mita ko, cecay to. Saan to ko likoda. Mangkoran, konini kita o malaka kita nanay tamdaw i, nanay dodo to no mita ko to'as no mita, ya pinangan no mita, ya no malitengay. 尤其是 koniya ngasaw, paro saan no mita, mahapinang kita. Na, hatiya sowal ako soni, tiliden itini Kifincing, Kifincing han no katikor maan han ko no 'Amis. Kifonsyo, kifonsyo ranan ha. Ay, ha. Kifincing han ko niya, o ya, ha. Aya. 户籍誊本 han, maan han namo? Kositaw han namo, Kaliko. Ano Ripong kora, o Capon han ko niya, o ranan ha. Kifincing. 身份证 a. Kifincing. Kifonsyo. Kifonsyo. Ya, 户籍誊本. 户籍誊本 maan han namo? 户口名簿 han namo. Oniya, o Capon han kora. Hay. Hay. Hay, nanay hanen no mita. Onini. Tarektero, cima malahdaw, ya sowal ako saan, wawa ako, ci Ramen. Pamangan cira i, Ramen Tahok, 'Alolang. O wawa ako, ci Kacaw, Ramen, 'Alolang. Ano hamin, caay ka petod, rayray no kasowal no mita. Sanay ko itini a mi分享 to na pakayni i ngasaw. Nanay, kita o tomok. Kita o kakitaan. Tayra i niyaro' milokay. Limen ako ya, tatas namo. Ano 'ayaw no 50 a sa'icang, sipakay tato hatini. Ma, nga'ay hato, ira to mato to no mita hato kore. O, soya tato, samaan. Kita, no mafolaway tayni tato, oy, hanen. Matini samaanen haw. Ano milokay, milimo to itira i niyaro'. Mafana'ay. Hatini oniya ci Yosiyo Tomo, hay, hay, kafana'an nira. Onini, tatalong o yos han ta i, o malahdaw. Awa sato kiso ko tomok. Awa to mafana'ay ni President Kimas. Ini ko kalimelaan, sa ko itini a pa分享 to no kira i Tingkoli a dara. Kaya hatira ko pasasol. Tangan ko tira no mita mapolong. 谢谢大家。 Hay, inay ko sowal ni Tahok 议员, ho. Hay, pakayni to nano ngasaw, no mana? Malan. 哦，马兰阿美跟那个什么都兰那边的情况，你们说有一人找你好。 Ano mararaw kita micangat to hatini, hatini sa, misarataratan kita latek o mala kakita no hatini. Kami, mikilim kita to ninian. Na itini kako i Malasisi Kocong haw. Ninian ko ka, adadaan no faloco'. Awaay to kafana'an no aniniay a kamangay i Kocong, o no Kowaping to ko kafana'an nira. 你是不是原住民？我才不是华纳嘞。Anto no, 好，那我们请那个 ci Safolo 讲几句话。 Maka mako paini no Falangaw a kakitaan ato no atoran. Ora ira ko i faloco', mana caay ka masasiroma pinangan no mita. Mana Falangaw han, o nini haw. Itiya ho, 满清政府 Tolo hananay ko Piyoma a mikowan to 'Amis. Kamo ko inanengay. Kamo to ko mafana' a mikowan. Ano samaanen to namo milisata to ko, kori to namo nga'ay to. So, ira ko ra 南王 sa, nira no Piyoma kira. Ya sa no faki honi. Mafokil ko Piyoma a misamoy. Tala sa nito pisitik no kapah no Falangaw. Itiya sa ka'amis, 中华大桥 a, itiya ka pafong ni, itiya ni haw. Tala sa itiya liman, milisataay. Ni to mistikan no kapah no 'Amis. Milisataay. Nira, nira. Sato ka pakamis, nira. Para han, sa 'aloman sato Falangaw, Falangaw, Falangaw. Nira, sato tengil no malitengay, Falangaw tolanan. Sanay ko mapitengil, ya sowal to nano kira 赤坎, tayra i Motan, tayra i 西海 sa kiya. Hato o rakat no iya no Kimpoco. Tayra i, tayra i sawali, ira ho i tayra i Cangpin. 道卡斯族. Ato hatira i, o rakat no, tengil i, o Kimpoco a rakat, atek sa kako. Nawhani, patefoan no 'Amis i toloay, Lapanay to cecay, Kakawasan to cecay, i Takilis to cecay, 'Amis koranan, o matengilay no niyam koranan. Nanengneng itini i tilid no katipowan, to ay ko pisilsil no tao kiya ho. Sa tengilen honi kona 赤坎. Miliniay to sowal no mita 'Amis kora no Silayal kira. Sa 赤坎 a, 赤坎, 赤坎 ira to, o ropah ira atek, 赤坎. 赤坎 a, 赤坎 a, no Kowaping kira. Sa hatini, sa kora rakat ira to Pasitimol, Pasitimol. Ano tala 'Amis kami sa. Kora 'Amis, nani cowa kora pangangan kora 'Amis sa. O no Piyoma pangangan, pangangan kora, i ka'amisay kamo sa, o 'Amis hananay ko sa. Sa ira pihayi ko kora na. Na, o mita o 'Amis sa. Iso, iso sa, sa tit kami. Iso, iso. O timol kami a tatlo sa. Hatira, hatira ay ko ta pipaini kira. Sa awaay kora pangangan a pitonto ko 'Amis. Ano so'elinay ko Piyoma ko panganganay kora, o ka'ami, 'Amis kora finacacay kora na, so 'Amis ano niyam 'Amisay. Kora ka'amis sanay, sowal no Piyoma i, hami. Ami sanay. Kala 'Ami. Awaay ko niniay kora 'Amis sanay. So, ninian ako kora kakili, menurut kami, tatingtingin to, o pasifana' to namo tomo-tomo. Mapamisang kora nini, ati, ati, to. 好，10 分钟啊。 哎，喂，好，maro' to ko no mita ko wili, 然后 maro' ko kita, 打算去吃，然后吃了之后呢，我们再下午的课程我们继续哈，继续。 好了，我们就这样子开始好了，好不好？